سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам Муаз деп айтагъан асгьабасындан эсгерген узакъ гьадис бар. Бар буса да эсгерейик, пайда болур, иншааллагь. Жабалны уланы Муаздан эсгериле. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: «Ман салла минкум минал лайли фальяжгьар би къираатигьи». Ай, гече туруп тагьажжуд намаз къылагъан адамлар, гьали рагьат вакъти, яз вакъти, яй вакъти тагьажжуд намаз къылма бираз къыйын буса, гьали рагьат, къардашлар. Оьзюню нафсын, къаркъарасын тагьажжуд намаз къылмагъа уьйретме сюеген гишиге оьтесиз рагьат вакъти. Лап да уллу бир аврув, залил болуп къалмагъандан сонг, къаст этсе, ким уллу болсун, гиччи болсун, эр гиши болсун, къатын гиши болсун, шо къайсы да, ким де къылып болагъан вакъти, къардашлар. Бир ярым сагьат, бир сагьат алдын туруп къалса, эртен намаздан сонг, шо да тагьажжуд бола. Шулай гече къылагъан намазларыгъызда дей, Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей, къычырып охусагъыз да ярай, къычырып охугъуз деп айтды дей Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Фа иннал малаиката тусалли би салати ва тастамиъу ли къираати. Малайиклер де дуа эте шо адам булан бирче Аллагьу Таалагъа, шону тавушун эшитедир деп айтды дей, оьзюню охуйгъан заманда. Шо къычырып охуйгъан заманда дей: «Инна муъминал жинни ллазина якунуна фил гьаваи ва жиранигьим фи маскани юсаллуна би салатигьи ва ястамиъуна би къираатигьи». Аллагьу Таала яратгъан махлукъ, инсан, жин, шайтан, иблис, дёрт махлукъ бар Аллагьу Таала яратгъан, малайиклер булан. Бу жинлени де бар бусурманлары, капирлери. Шу бир адам арив гече туруп, арив тагьажжуд намазда къыла туруп, шо намазны ичинде арив узакъ аятланы охуп, арив къычырып охуй буса деп айтды дей. Шогъар къошулуп, шо жинлени бусурманлары да къошуладыр шогъар. Шоланы дуасына эл ортакъчылыкъ этеди деп айтды дей. Сиз охуйгъан заманда гече шулай этигиз, къычырып охугъуз деп айтды дей. Амма бусурманлары къошуладыр, амма капир жинлер буса, шо абзардан да таядыр, хоншуларындан да таядыр, шону тавушу эшитеген ерде де токътамайдыр деп айтды дей. Ва иннал байталлази юкърау фигьил Къуръану алайгьи хайматун мин нурин югьтади бигьа агьлус сама кама югьтада бил кавкаб. Шо оьзюню ичинде гече Къуръан охулагъан ожакълар, уьйлер дей. Ай намазны ичинде узакъ суратланы охумагъа билмей буса, Къуръан ачып, булай охуса да, башгъа тюгюл. Амма намазны ичинде охумакъ чы артыкъдыр, къардашлар. Булай гече туруп бир аз заман, эки ракаат тагьажжуд намаз къылгъандан сонг, шулай охулагъан Къуръан уьйлер ярыкъ бередир деп айтды дей. Ер юзюндегилер кёкдеги юлдузгъа къарап, гюн чыгъышны, гюн батышны табып, оьзлер ёл табагъанда йимик, кёкдеги малайиклер де шо гече оьзлерде Къуръан охулагъан ожакълар шолай уллу юлдузлар болуп ярыкъ бередир. Кёкге малайиклер къарайдыр олагъа деп айтды, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Фа иза мата сагьибул Къуръан, гьали шу адамлар оьзю болгъанда туруп, тагьажжудда къылып, Къуръанны охуйгъан адам дюньядан тайып къалса дей, руфиат тилкал хаймат, оьзюню ичинде гелип, ва иннал байталлази юкърау фигьил Къуръан алайгьи хайматун мин нурин. Шону ичинде уллу чатыр болуп, уллу нур болуп тура чы да гьали шо. Малайиклер чатыр къура шонда. Шо оьзю дюньядан гечилген заманда дей шо адам, шо оьзюню чатыры, нуру булан Аллагьны алдына багъып гётериледи бар. Фатанзулул малаикату минас самаи фала яравна заликан нура фаталакъагьул малаикату минас самаи илас сама. Шо чатыр нур, оьзюню охугъан дюньядагъы шо нуру бир кёкден бир кёкге, бир кёкден бир кёкге, оьрге багъып малайиклер биринден бирине багъып алып юрюй шону деп айта. Фатусаллил малаикату ала рухин фил арвагь. Шо малайиклени ичинде бариси де биринден бирине салам берип, муна гелигиз, къарагъыз, дуа этигиз шо адамгъа. Шо адамны шулай ери, муна охугъан Къуръаны саваплары деп айтып, шулай шатлыкъда болажакъ малайиклер дей. Сонг артда эгичи, сумма тастакъбилул малаикатал хафизина аллазина кану магьагьу. Сонг артда не айта? Шо оьзю Къуръан охуйгъан заманда оьзюню булан жыйылып, малайиклер гелип олтуруп, шогъар тынглайгъан малайиклер, шону оьлгенде оьзюню руху булан, савабы булан, шо баракатгъа батгъан шо чатырны алып гётере туруп, алып барып, кёкдеги малайиклеге бирче, муна гьана шулай адамны алып гелгенбиз биз деп айтып, малайиклени арасына салажакъ. Къыямат гюн болгъунча да шолар, шо малайиклер айрылмажакъ шо адамдан дей. Ва ма мин ражулин тааллама китабаллагь, гьеч бир адам ёкъдур деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам, оьзю Къуръанны охумагъа уьйренип, сумма салла саатан минал лайли илла авсат бигьи тилкал лайлатул мадия ал лайлатал мустакъбила. Шо оьзю Къуръанны охуп, тагьажжуд намаз къылып, тагьажжудну ичинде оху, булай оху, шо гече деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Мен бу гечени, шо адам арив мени оьтгерди, Аллагьны эсгере туруп, Аллагьу Таала яратгъан вакъти шо гече, гелеген гечеге васиятдыр менден сагъа. Шуну мен сагъа тапшура тураман. Шу къулну Аллагьу Таала яратгъан, муна шулай яхшы амаллар эте. Шуну вакътиси гелген заманда тагьажжудгъа турмагъа кёмек де этерсен деп айтып, бу гетген гече, гележек гечеге васият этип къолуна бере дей, къардашлар, шо адамны. Аллагьу Таала нечик сыйлай, къарагъыз, къардашлар. Ан тунаббигьагьу ли саати, оьзюню вакътиси гелгенде уятарсан шуну, къарарсан деп айтып, гече гечеге васият эте деп айта, къардашлар. Ва ан такуна алайгьи гьафизатан. Сиз де шогъар къарагъыз, сакълагъыз шуну деп айта. Шо оьлюп, шону онгарма деп айланагъан заманда оьзюню гебинлеп, жаал Къурану фи суратин гьасанатин жамилатин, фавакъафа инда раъсигьи гьатта юдража фи акфанигьи, фаякунул Къуран ала садригьи дунал кафан. Шо оьзюню руху айлана муну, къардашлар, оьлгендокъ. Гьали энни муну жувмагъа деп айтып, жувуп, гебинлеп айланагъан заманда, шо оьзюню Къуран охугъан, оьзюню Къураны саваплары гелип, шо оьзюню тёшюнде ябушуп токътай деп айта. Гебинлени уьстюнде. Шо оьзюню охугъан Аллагьны каламлары гелип, савабы ябушуп токътай шо адамны уьстюнде дей. Фа иза вузиа фи къабригьи ва суввия ва тафарракъа ангьу асгьабугьу. Шо адамны къабургъа да салып, арив хумну да теберип, къабурун да онгарып, оьзюню гёмген ёлдашлары айрылып да гетгенде дей, атагьу мункарун ва накирун алайгьимассалам фаюжлисанигьи фи къабригьи. Шо заманда эки малакул мавт, Мункар да, Накир да, эки де малайик гелип, шуну башлыгъында олтуражакъ. Аллагьынг кимдир? Пайхаммарынг ким эди? Дининг недир? Къыбланг недир? Кимни Аллагь этип тутдунг, кимге къуллукъ этдинг деп айтып, шо малайиклер сорамагъа деп айтып, Мункар да, Накир да, ахырынчы адамны аякъ тавушу гетгенден башлап, шо эки де малайик гелип, къабургъа гирип, башлыгъында олтура шо адам. Шо заманда фаяжиул Къурану гьатта якуна байнагьу ва байнагьума. Сонг артда эгичи гелип, шо оьзюню Къуран охугъан дюньядагъы гече юхудан айрылып, шо Къуран охугъан оьзюню савабы гечедеги къамтты гелип, шо оьлген сюекни де ятгъан шо эки де малайикни арасына гелип гире дей. Бу мени къурдашымдан не сюесиз деп айта дей, гелип олагъа. Мункар да, Накир да айта. Фаякъулани лагьу илайка гьатта насъалагьу. Сен тай, ал тай, гет, муна ары багъып тай. Бизин ишибиз бар, бизге Аллагь янындан буйрулуп гелген. Биз шугъар суал этип битгинче сен тай бу якъгъа багъып деп айта дей эки де малайик. Фаякъулу, о заманда оьзюню охугъан Къуран саваплар айта. Ла ва раббил Каъбати иннагьу ласагьиби ва халили ва ласту ахзулугьу алал гьал фаин кунтума умиртума бишайин фамзия лима умиртума. Ёкъ, деп айтды дей. Каъбаны есиси болгъан Аллагь булан ант этип айтаман мен сизге, деп айтгъан. Шу мени досум, къурдашым, мен сизге муну сизин алдыгъызда эксик болма къоймайман мен, деп айтады. Оьзюню яшавунда о бир татли сагьатларында, татли юхуда, гече бирев де турмайгъанда туруп эсгереди мени бу къул, деп айтды. Бу охуйду мени, Аллагьу Таалагъа сююмю барды муну деген. Гьали мунда янгыз къалгъанда мен янгыз къоймайман муну деген. Сиз Аллагь янындан буйрулуп шулай гелген бусагъыз да, Аллагьу Тааланы ишине къарайыз, къардашлар. Мункар, Накир де билмей тура чы, Аллагь сыр ачмагъан чы олар да. Онда барып не этесиз, ону къоймажакъ, огъар бармайыз, бугъар барыгъыз деп айтмагъан чы олар Аллагь. Онда гелгенде къалгъан умматгъа Пайхаммар алайгьиссалам нечик эс тапдырта бизге: юхламагъыз, шо къыйынлы, къарангы къабурда сизге ёлдаш, кёмек болмагъа, шо ерде гьажатлысыз бары да халкъ. Шо заманда кёмек сюеген гиши дюньяда шу амалыны этигиз деп бизге айта, къардашлар. Бизин атабыз да гелмей онда гирип, тапгъан анабыз да гелмей онда гирип, къардашыбыз да гелмей, уланыбыз да гелмей, бирев де гелмей. Лап бармайгъанларыбыз басдырып, арт берип гетебиз онда. Къабургъа салма да тюшме сюймейбиз, не затны сёйлейсен онда чы, халкъгъа чы къайдан гирсин, уьстю нас бола деп. Бир-бир оьлюлер бола къабурда, сен гир, сен гир дей, не гийинген арив, стильный гелген. Я мен сама чы къалайым, кюн бесиме геле эзгер бола къарап. 2 минут, 3 минут гетип къалмакъ къайда бара? Сен, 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 сен деп айтып. Э, сен чи атанг, узукъарынг, къардашынг, бу гьаким эди, бу мундан пайдаланагъан вакъти чи къабакъ алдындан таймайдынг сен муну. Оьлген кимге тарыкъдыр бу? Гьали бугюн гьалда ким геле шогъар кёмекге? Муна дюньяда этген амалы бар буса, яхшы амалы. Бу адам охугъан Къуран, бу талайлы бу. Буну охугъан Къуран каламланы савабы гелди гьали бугъар. Къойгъан малы, уьйлери, биз жыйгъан затыбыз къайда? Малыбыз, матагьыбыз гелди деп язмаймы муна Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам? Къуран охугъан каламны савабы геле тура бугъар дей. Мункар Накирни ары тебере тура дей. Къоюгъуз мени бу еримде, менмен бугъар къарайгъан дей. Фа инни ласту уфарикъугьу гьатта удхилагьул жанна. Мен шу мени охугъан, мени гьюрметлеген, мени сыйлагъан адамны, мен шуну сыйлап, къарувун къайтарып, женнетге гийирмей туруп, мен мундан айрылман деп айта дей Къуран, къардашлар. Аллагь насип этсин де. Сумма янзурул Къурану ила сагьибигьи фаякъул. Сонг артда о малайиклер де тийип болмай, бу булай айта туруп, сонг артда эгичи оландан да парахат болгъан заманда, бу оьлюге айта Къуран къарап, саваплар: анал Къуран аллази кунта тажгьару би. Эй къардашым, деп айта дей. Бусурман къардаш, дин къардаш. Шо гече туруп, юхудан уянып, къычырып охуйгъан шо Къуран менмен гьали деп айта дей. Шо заманда сен янгыз эдинг. Бирев де ёкъ эди, янгыз уьйде эдинг деген. Сен мени ахтара эдинг шо заман дей. Гьали де сен янгызсан, энни мен сени ахтараман бугюн деп айта дей. Бугюн менмен сени ахтарагъан. Къычырып охудунг сен мени, ичингден охудунг. وتحبني, сен мени сюе эдинг деген. فأنا حبيبك اليوم, амма бугюнгю досунг менмен сен деп айтгъан. ومن أحببت أحبه الله. Къардашым, мен кимни сюйсем деп айтгъан Къуран, Аллагь да шо гишини сюедир. Мен сени бугюн сюемен шу халкъны ичинде. Сен къоркъма, Аллагь да сюедир бугюн сени деп айтып, сююнч бере дей, къардашлар. Эки гьарпны бир-бирине къошуп охуп билеген гиши охумай къоярмы? ليس عليك بعد. ليس عليك بعد مسألة منكر ونكير هم ولا حزن. Гьали сагъа Мункар-Накир де ёкъ. Не суал берейим деп ойлашма, къоркъма. Сагъа пашман болмакълыкъ да ёкъ, къайгъырмакълыкъ да ёкъ деп айта дей, къардаш. Къайда барагъан затдыр. О заманда Мункар-Накир не этегенни билмей гетди къайтарып дей. ويبقى هو والقرآن. Къуран да, шо саваплары да, оьзю де бир телохранитель болуп, шону вагьшатлыкъда къоймай, шо Къуран да тура къырыйында гьали энни бу гьалда. فيقول, Къуран айта огъар, гьали олар да гетди, сен къоркъма дей. Биз гьали экибиз де бирбиз мунда дей. Шо бай палан гече туруп охуйгъан заманда сен Къуран, гиши бармыды къырыйында дей. Ёкъ дей. Ким барды? Мен бардым, алдынгда мен бардым, мени охуйдунг сен дей. Мени эсгерединг сен дей. Гьали мен сени янгыз къоймайман, къоркъма сен дей. Маслагьат бере. Бир къурдашы болуп гелип. Мен сени къурдашынгман, досунгман, ювугъунгман деп айтып тура чы. لأفرشنك فراشا لينا ولأدثرنك دثارا حسنا جميلا بما أسهرت ليلك. Гьали мен сагъа бу тухумда, бу тёшекде, бу балчыкъны уьстюнде къоймайман, къардашым, деп айта дей. Бир арив тёшеклер гелтиремен мен сагъа. Бир арив опуракълар гелтиремен. Шо гече уянып мени охугъан саялы, гьали мен сагъа, булай балчыкъда къоймайман мен сени. Мен сагъа алып гелип къоягъан ниъматлар, сен къара деп айта дей бугъар. وأنصبت نهارك, гюндюзлеринде де арив эдепли тура эдинг. قال فيصعد, о заманда пайхаммар айтып тура гьали шу затны. Шу гьадисни асгьаблагъа айтып тура Расулуллагь. О заманда Муаз ибн Жабал айта, шуну булан да къоймады пайхаммар, дагъы да айтды дей. Асгьаблар къарагъан бары да. قال فيصعد القرآن إلى السماء أسرع من طرف فيسأل الله ذلك له فيعطيه ذلك فيجيء القرآن فينزل ألف ألف ملك من مقرب السماء السادسة. Алтынчы кёкге чыгъып гетди дей шо заманда Къуран. Гёз юмуп гёз ачар къадаргъа, аз замангъа, лагьза къадаргъа алтынчы кёкге чыгъып гетип, минглер булангъы малайик булан тюшюп гелди къайтарып. فيجيء القرآن فيحييه فيقول هل استوحشت ما زدت منذ فرغت أن كلمت الله تبارك وتعالى حتى أخذت لك فراشا ودثارا ومصباحا. Шо аз замангъа, гёз юмуп гёз ачар къадаргъа, шо Къуран оьзюню къырыйындан гетип, къабурну ичинде къайтарып, аз замангъа шунча затны алып гелген чи дагъы бу. Къуран гелгенде о янгыдан салам берип, янгыз башлап ёлугъагъанда йимик айтды бугъар дей: «Эй къардашым, сен къоркъмасанг, къоркъмадынгмы? Мени къайда къоюп гетип къалды, мени ташлады гьали», – деп айтып турман, эсинге гелмедими? «Сен къоркъма, муна гьана мени булан шунчакъы малайик де гелген, сагъа Аллагь берген ниъматланы гётерип гелген шулар», – деп айтды дей. «Нечакъы уллу тёшеклер, нечакъы уллу опуракълар, сени къуллугъунгда шулар барысы». «وقد جئتك به فقم حتى تفرشك الملائكة عليهم السلام». «Гьали сен турагъан ерингден тур, бу малайиклер онгарсын сени тёшегингни», – деп айта. Булар арив тизип биле деген. О заманда бу еринден къозгъалды дей, малайиклер гелип, арив тёшеклерин, женнетни тёшеклеринден тёшеклер де салып, бугъар юмшакъ этип, бек арив миски ийислер де гелеген этип, «في قبره مسيرة 400 عام», бир адам бир якъгъа багъып яхшы юрюген атлы 400 йыл бир якъгъа багъып юрюсе, нечакъы километраж аламса, шуну къабурундан гелеген ийис пайызны шончакъыгъа Аллагь яйды деп айта. Шуну къабурундан гелеген ийис дей. «ثم يوضع له فراش بطانة من حرير أخضر». Яшыл дарайдан муну боли. «حتى يوضع له مرافق عند رجليه ورأسه من سندس واستبرق ويسرج له». Кёп уллу ниъматлар, кёп уллу мискилер, кёп затланы баш янында бир чыракъ, аякъ янында бир чыракъ нурдан, шу кюйде къабурну онгарды деп айта бугъар. Къыямат гюн болгъунча шо ниъматны ичинде къаладыр. «ثم تضجعه الملائكة على شقه الأيمن مستقبل القبلة». Гьали энни ят, Аллагьны къулу, деп айта, малайиклер онг янында да къыблагъа бакъдырып ятдыражакъ муну деп айта. Шо малайиклени ичинде женнетге де къарап, къыямат гюн болуп, оьлгенлер тирилип, къабургъа тирилип, женнетлеге гиргинче, къабурну ниъматына къояжакъ, туражакъ бир женнетни бир, шуну ичинде къаламан, шундан уллу женнет дагъы тирилмеклик ёкъ деп айтагъан кюйдеги ниъматны бережек Аллагь бугъар, дей, къардашлар. Негер? Шу оьзюню охугъан Къураны эте тура. ويبقى هو والقرآن، فيأخذ القرآن الياسمين فيضع على أنفه غضا فيستنشقه حتى يبعث ويرجع القرآن إلى أهله. О заманда Къуран оьрюмлени къоймай, малайиклер болуп, онгарып гетгенден сонг, айрыча бир мискини алып гелип, бурнуну къырыйына салады деп айтаман, Къуран. Я Раб, муну ийисле къаралы. Энди муну ийисле къаралы. Ондан бу Аллагьны нюрю, бу миски, бу арив тюгюлмю? Бу арив тюгюлмю деп, бир ийислетген, бир ийислетмей, къыямат гюн болгъунча шо кюйде туражакъ Къуран шону къырыйында, дей, къардашлар. Къарайыкъ, къардашлар, бу ниъматгъа. Бизин къапуллугъубузгъа да къарайыкъ энди. Шунчакъы затны оьтгерип, яллатып турагъан бизге де къарайыкъ, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтагъан сёзге де къарайыкъ. Олар: «Мен Къуран охуп ажарман да, бизин заманда охутмай эди». Яни ачылгъан мадраса бар гьейлер. Гече де охута, гюндюз де охута, уллуну да охута, гиччини де охута. Олар: «Биз охума магь болмадыкъ, уьйренмедик», – деп айтып къутулмакълыкъ гьалиги девюрде ёкъ. Шогъар мекенлибиз. Охуп билмейген гиши де ёкъ. Охума билмеймен деп айтагъан адам табылма яраймы шу гьалиги девюрде? Авзу ачып къарап тура чы, охума сюе алыр. Бу онгайлыкъ, бу эркинлик къайда бар? Муна бизин девюрде бир антрополог яза чыгъып къалгъан, о къалгъан буса не этер эди бизге? Савланы уьйретме къоямы? Оьлгенлеге охума да къоймай эди къабурдагъы, уьйге геле алып ятгъанны. Савланы бир-бирине охума къоямы? Къабурда ятгъангъа да охума къоймай эди. Къошчагъын тайдырыгъыз деп. Гебин къыймагъыз дей эди. Гезивдеги гьайванлар булан турсун, шолай пич. Шо да шогъар багъып алып бара тура эди аз замангъа, 6 айдан бир, Аллагь рази болуп, оьлтюрюп ёкъ этди. Ма къара. Аз замангъа ону да гёрсетди Аллагь, муну да гёрсетди. Бары да ниъматны да берип де гёрсетген. Гёзюбюз гёре, гёрмейбиз. Къулагъыбыз эшите, эшитме сюймейбиз. Тилибиз сёйлей, о гьакъны сёйлеме сюймейбиз. Муну гёреген сокъурлар болгъанбыз барыбыз да. Тангала уруп, Аллагь гёрсетмесин, бегитип барсанг да, алдынгы низамгъа салып къоюп да бола чы Аллагь. Мен сизге берген муну къадирин билмедигиз сиз. Сиз булай сюймеген сонг нетейим мен сизге? Аллагьны ачуву чыкъмакълыкъ бар чы, къардашлар. Оьзю охуп, оьзюню авлетине охуп, къайда барагъан затдыр савап? Оьзюню уьюнден де, хоншуларындан да, авлундан да къачар деп айта пасыкъ, капир, жинлер, шайтанлар. Сонг артда не айта? Буну къабурну ичинде безендирип тура чы бу Къуран. Фаяржиъул Къурану ила агьлигьи, шу оьзюню агьлюлерине, дюньяда къалгъанлагъа геле деп айта. Биз гёрмейбиз. Бизин ожагъыбыздан бир бусурман гетген буса, шолай Къуран охуйгъан, шо Къуран бизге геле, агьлюлеге. Фаюхбиругьум кулла явмин ва лайлатин. Гьар гюн, гьар гече гелип: «Эй, агьлюлер, пашман болмагъыз. О бизин булан сизин адамыгъыз. Булай ниъматда, олай ниъматда», – деп айтып, хабар берип гетеди, къардашлар. ويتعاهد كما يتعاهد الوالد الشقيق ولده بخير. Нечик оьзюню белинден тувгъан авлетге юреги нечик авруй атаны оьзюню авлетине. Бизин уланларыбыз учун, бизин яшларыбыз учун отгъа тюшебиз, сувгъа тюшебиз чи биз. Бизден тувгъанлар гьалак тюшесин деп айтып. Шондан да рагьмулу болуп геле деп айта, къардашлар. فإن تعلم أحد من ولده القرآن بشره بذلك. Ким адам оьзюню авлетине, яшына уьйретип къойса да, геле шогъар сююнч эте туруп, къардашлар. Оьзю охуп къойса, къайда барсын? وإن كان عقبه عقب سوء دعا له بالصلاح والإقبال. Шо бир адам Къуран охуй туруп, яхшы кюйде шу мен айтып гетген ниъматланы ичинде болуп, амма оьзюнден тувгъан авлет адашып гетип бара буса да, шогъар да дуа эте шо Къуран деп айта: «Аллагь, шу яхшы гишини авлети бузулуп бара тура, Аллагь, шогъар да кёмек эт дагъы», – деп айтып. Къалгъан савларына да дуа эте деп айта, къардашлар. أو كما ذكر رواه البزار, гёресиз, къардашлар, уллу имамлар риваят этген гьадислер шулар. Шу не затны англата? Гьар аятын, гьар сёзюн охугъан заманда бизин эсибизге гелме тарыкъ: «Ай аман, бугюнден алъякъда чы мен хантав йибергенмен, бугюнден сонг шу ишни къоймасман. Бугюнден алъякъда, Аллагь, мен хантав сагьатланы оьтгергенмен, бугюнден сонг сени каламынга мен къарышарман, Аллагь». Муна шу гьакъылгъа гелме тарыкъбыз, къардашлар. Мен авлетлеримни уьйретмеге, илмугъа къарамадым, Аллагь, уьйретежекмен деп айтып. Валлагьи, биринден де пайда ёкъ. Бири де къарамай, бир зат да этмей. Къалгъан малыбыз да къала, матайыбыз да бола, бар затыбыз да къала. Биз оьзюню артындан чабып айланагъан дюньябыз, муна табулагъан затыбыз яхшы амал, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, узакъ этмей къояйым, гече узакъ болду буса да. Шулай да, къардашлар, къаст этип къарайыкъ, иншааллагь, умут этермен, бажарылар деп айтып. Магъа да, сизге де пайдаланмагъа Аллагь насип этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.